Lah nau bu nchâp ri mâu lah ôh. Lah nau nik ma nar pă ôh, ma sa mbu nau ŭch nhhal grâu ri. He, lah bu nchâp ri mâu lah ôh. He lah nau nik ma ŭch lah saơ prăk ri, mâu saơ ôh Kôranh Brah. Saơ i prăk ri. He, dah Kôranh Brah. Dăn Brah Ndu kơl ngih nau he. He kah gĭt. Ăn kah gĭt nar pơh jêng nar rlu prăp ma Brah Ndu. Trong 9. Hay là trong 9 tât tâm nguay pơh. Ăn khân may nguay pơh. Ăn khân may ƀư lĕ kan khân may nơm tâm 6 nar. Nguay pơh. Ăn khân may ƀư lĕ kan ma khân may nơm tâm 6 nar. Lah ôh ăn he, ăn khân may ƀư lĕ kan ma khân may nơm tâm 7 nar. Khỏi chơi. Ăn he ƀư gĭt lah nar 6 nar dơm. Nar pơh he jêng nar rlu. Ri yơh kah gĭt ndơ ri lah ur jêng kah ur, lah sai jêng kah sai, gơnh tâm kleh, tâm khoai. Kah ri. He hăn nâm dơm đŏng, lor ma he lôch. Trong 4, trong 5. Nau he tâm ăn mâm nau geh. Lĕ rnoi phung Yêhôva hao tâm trong aơ. Tĭng nâm nau ntăm nây gay ma phung Israel. Yorlah ta nây bu ndâk sưng hađăch phat dôih, jêng sưng hađăch ngih Đavid. Trong 6. Mbơh sơm hŏm ăn nau đăp mpăn ma Yêrusalem, ma mbu nơm rŏng ma may geh nau ueh mra. Trong 7. Ăn nau đăp mpăn gŭ tâm nkual mpêr may. Nây yơh, trong 7. Ăn nau đăp mpăn gŭ tâm nkual mpêr may. Nây jêng he saơ Kôranh Brah mât ton ma mbu nơm geh nuih n'hâm ba jêng ma Brah Ndu. Nau đăp mpăn nây jêng bu nau Yuăn là lời chúc phước mà những ai đến thờ phượng Chúa. Đây là lời chúc phước trong câu 7. Nguyện sự bình an ở trong vách tường ngươi, sự thới thạnh trong các cung ngươi. Lah ueh ma Kôranh Brah, dăn Brah Ndu gŭ ndrel. Tâm trong 8, trong 7. Dăn Brah Ndu kơl he đŏng mâm ƀư trong 8. Yor phung oh nô gâp jêh ri phung mĭt jiăng gâp, gâp lah pô aơ. Dăn nau đăp mpăn gŭ tâm nklang khân may. Tơ lah khân may jêh ri gâp geh Kôranh Brah. Nau he mât ton ma khân păng, lời chúc phước anh em cũng là được phước cho anh em mình. Không những chúng ta chỉ được phước, mà chính lời chúc phước đó người khác được hưởng. Lah he geh nau klach yơk ma Kôranh Brah, tuh nau ta run mbơh sơm, nau he mbơh sơm jêh ri mât ton ma bu ăt geh nau ƀŭn lan đŏng. Lah ueh Brah Ndu, dăn Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh gŭ ndrel ma phung chroh he, nar aơ, ôi taơ, tât Kôranh Brah he plơ̆ văch. Amen. Kah geh tâm Brah, he dâk lĕ rngôch, he mbơh sơm, bai nau.